Tony Kalunda panjika bimba. Yaya kuza Carlito. Tony Kalunda panjika bimba. Kuza Carlito Hasandoa. Tony Kalunda panjika bimba. Tambula moyo kuli machinawe. Tony Kalunda panjika bimba. Kinshasa, tafulamina kumene ka Tony Kalunda. Tony Kalunda. Journaliste monene. Machina Delphin. Machina Delphin Sumburia. Sumburia na ipote. Ewa, kusakwila chinji au nonyi wenu Kachokwe Deluxe, tangwa lipema hali mianangana eswe aze akunkaula, hali tuchokwe eswe aze akunkaula, akwenza maponya malunga, ngwate tangwa lipema, mwaka waha. Twaheta mu mwaka waha 2025, 2025. Chiseke chinji hakuliheta nawa hamuwika nyi yenwe, chiseke chinji hakupwa nenu, chiseke chinji hakuntambula nawa ku mazuwo jenu. Kusakwila chinji kuli mama Mahina Nama, mama Merveille, bonne année, mwaka waha, ngwate mwaka uno upwe kama upema hali yena mama Mahina Nama, mama wazanga Kachokwe Deluxe, mama wazanga ngwate culture chokwe hanga toka. Kusakwila chinji mama, mwaka uno upwe mwaka upema wa bénédiction, upwe mwaka upema wa réussite, upwe mwaka upema wa maprojet eswe waze kapwe kutakanyisa muze mu 2024, watakanyise mu 2025. Nawa ngwate hanga tuvula maka Nzambi akokesele yinji hanga chilimo chino, mwaka uno, hanga upwe mwaka upema, chilimo chipema chize muchihasa kukwasa mbunga chokwe nyi chikwase émission laulenu. Kusakwila chinji, tumeneka nawa mwanangana Gédéon Mataba, mwanangana Gédéon Mataba, ngwatwe moyo uye ukahete, hali mianangana eswe, tuchokwe eswe, chizavu cha chokwe lunda, nwakunkaula tambulenu nyi yenwe kumeneka, izavu yeswe ya uchokwe nanumeneka. Ewa, kusakwila chinji. Kota matangwa ano tumwene, ewa, tesu nalundangana, nyi yena yaye twalundangana nayo. Kachokwe Deluxe kuchi matangwa ano kasolekele, Kachokwe Deluxe kuchi matangwa ano, kuchi ka. Te tunafupa mutapwa yetu ya kwiza, twize nawa nyi tachi jinji. Keshika amu tweza, tweza. Twakupwa ngwe chisasa chokwe kwata kwata. Nyi tweza, tweza lume. Kusakwila chinji, tuchokwe eswe ali nyi zango lia kukwasa yono émission. Moko kali awashi, moko kali akukangula, hayenu kutusa moko, hayenu kutwaha nawa zango, hayenu kutwaha tachi. Kusakwila chinji, hanga tupwa nawa ngwe chize akupwa tuchokwe, musono tunamona uchokwe walumuka. Musono tunamona ndako ya uchokwe yapwa yipi, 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 yipi. Kota ye shimbi kehe mutuhasa kuliha musono ya zango lia sala so mbongo. Kachokwe zango lia sala lume so mbongo. Nyi mbongo jishiko mutapwa iye kukwaha zango lize lishiko ka. Shimbi mutuhasa kuliha lume musono usepa wasala so mbongo. Usepa wasala so mbongo. Nyi ushi nyi mbongo, ushikumona mutu yoze meza makukundakenya, mutu yoze makushenya, mukamwehe ngwatwe nolikateka. Mba nyi uli nyi mbongo, kota mumona nyi waze te kekatelele ngo, katelele usepa. Mutu muka nwalikatakata no. Keshika ngunete mwenyi tuchokwe. Nyi tunayi nyi yako, nyi ndako tuli najo ayi. Tushinjize mutulinga ka. Usepa wasala so mbongo. Musono nyi malu hasala mengo so mbongo. Yami lunga mangumbata so yoze uli nyi mbongo. Yami pwo ngumbata so yoze uli nyi tato bose, nyi naye bose, nyi atu bose. Mama yino kutumba yetwe iswale. Yetwe ana ja iswale. Aya kama mutumbata. Aya matumbata. Nyi yetwe iswale. Aya kama mutulikatano. Aya kama mazango kutuha nyi yetwe zango lia usepa. Keshi kanyi iwe musono unamona kukwasa chakehuluka. Mukwenu nyi nzala sapu mukwase, yena mufupa uye uweze yoze uli najo nawa. Uchokwe. Tufupenu kama ndako jize ja shakulu, ndako jize ja bien kulingayo. E akakazi. Yena mwecha mutu nyi nzala mukamwihi, uye uweje mutu uli nyi mbongo, uye uweje mutu uli najo, muweje nawa. Hanji ko ha lukama uze te muhasa kumuha iye. Muya, mwanangana kuchi, tuye kama, maha kamba shanganja ze, yemo uli nyi kabondo mbema, yemo uli nyi kabondo ayele meka kubwa menjusu nyi mumati. Au kabondo waya mukunwa uze ngamanja ko mbongo azo hana mutu uli nyi mukamwihi auze malanda kama comprimido manwa, meva tachi ja kwenda, akafupie ne ana jenyi lupapa wa kulia. Akafupienyi mpolenyi cha kusuma kumazo. Jena wanda waya ngukupihisa mumu unenga ngo kamba shanganja zena ya nenye ku kabondo. Nyi na mulanji wa lukama, iye hamene makalanda wa kama jali. Nyi na mulanji wa kama jali, iye hamene makalanda wa kama jitatu. Usepa wasala so mbongo. Keshika namona ema kanji, tushikuhasa kwatakanyisa ka. Mumu liaka, atu eswe hazanga solo la falanga. Keshika Yudase mwazanga mbongo. Yudase nga mieno ko tumunukonekena. Mba Yudase mwazanga mbongo, yalanjisa Mwanangana Jesus. Yalanjisa Yesu. Yudase. Amwalanjisa Yesu, mbongo jeji namupihila nawa. Yalikwata susu ku mutwe, mama yami, achi chuma nalinga kumana chipi, anda mbongo yajimbila. Yena wapwanga nyi mbunge nyi falanga, nyi mbongo ajo. Yena mbongo te unafupa. Amu walanjisa Mwanangana, anda mbongo utunge, ulande mono nze, utunge manzu anene, utunge bloku, ulande karo, ulande mashingi, ulande miota, ulande meka zikinga. Mwalanjisa Yesu, Yudase yalisalo. Nje mbongo jize afupile, hika jilile nawa. Twechenu usepa wa mandundo. Ngo yami ngonatwa masepa ya mwana wa nganji. Auze mama, auze anga musunga, auze kalikata nyana governador. Auze kalikata nyana mwanangana Gedeon Mataba, vice-président assemblée, tambula kumeneka. Auze mahanga usunga, auze mwana lume wa. Unainka mwana wa mama Alphonsine Bundu ngwe. Mwanini mutangu auze ngwe, ngami mwe sepalenyi. Wanyingi, ushunyinga iya, mwana wa ndumbu ya mama Alphonsine Bundu. Wamunyingi ne nga mwe sepalenyi. Ka atu eswe kanazanga usepa mandundo. Usepa musono wasala so falanga. Mbongo. Nyi ushi nyi mbongo, ushikumona mutu malikunda kenya kuli yena ka. Ushikumona mutu meza makuha tempu mengo, kakuha lume tempu ngo yami kamba nganji, neza nga tulikatene, keshiko. Keshika namona maka, anji tushikuhasa kwatakanyisa ka mumu liaka twazanga mandundo. Hanga ngumone ngwe yami yauze, hanga ngumone mukamwihi nyi kamba nganji, hanga ngumone mukamwihi nyi mwanangana iya, twasanga ngwe twe jambaya. Ayi no kutumba yetwe iswale, aya kama matwa nyi yetwe zango lishi. Yetwe iswale, aya mutumbata. Aya kama matumbata nyi yetwe. Yami mwana, unakoka nyi mwana kumatungo, mwana Eva, hanjika. Hanjika mwanami, musono malwa musono hasala, nyi unamona mukweza wa pwo kumaho, jeli nyi kintali, kumaho, jeli nyi meka ize. Mwemu, kwe kuma kupema kwa kunjia musa muti. Sako muti kuma kuze kuli mbongo, hanga ukaula iswale meka, mba au chiswale unahichika, ngamine mutu. Mwema kamumbata iya? Anja ko tunafupa malwa mbongo, mbongo zo wajinyingikine kuze jakatukine. Wanyingikine tachi jika mwe mutu wazalingile hakuheta je mbongo jize. Wanyingikine ngwatwe mbongo jize hayiye kulingameka, hayiye kujipita. Sacrifice jika alingile hayiye kuheta mbongo jize. Twaheta mwaka waha. Twaheta mwaka wa novu, mwanangana José Tito Chinginyeka, hamwe ka chizavu cha Chokwe Lunda. Mama Lucrécia wa yami, Ricky Rose da Chilunda, tambulenu kumeneka. Chizavu cha Chokwe Lunda cha mundu nanumeneka. Ari Carlos Papa Nabi. Wanyingikine ngwatwe mutu auze mbongo kuchi, mbongo jacho jize mutu auze aheta, jize ali najo, kulisha katukine. Keshi kanamona malu ako mununkonekena. Lunga meza makumbata muya kunzuwo, munjila munzuwo tulo shikwamona. Mumulaka, tunazanga malu a mandundo. Yami kanji iya uze, yami kanji. Tawiza mweswe Nzambi akutumina uza. Tawiza mweswe Nzambi akutumina ngwatwe au umwe chikwashi che. Tawiza mweswe amona ngo kanguwahila. Tawiza mweswe amona ngo mumbungela iye, nyi mbungela yami, ngunamona ngo tunende chimwika. Tawiza. E chakufila ngwatwe, mumu sepala yami nganje kambachile mwana nganje, nyami ndo mfupe mwana nganje nkambate. Mukahya mukalisa mukwetu. Sepala yami kali kachi kamumbata kuli iya uze, nyami ndo mfupe lunga wa nganji, uli nyi jina, lunga lia mwana wa nganji, angumbate. Mwiza kaya ku ulo ko. Saputwa me ku ulo, ulie ulo, chize analia akwenu. Yena mukabwa saku ya arroz, ya meka, ya loso. Makazunzula mambila, mazunzula mambila, mazunzula mambila. Mukabwa saku ya box. E makome, makome, yena hunabu ngwe iya twakusenga ngo dojo. Yena mubwa ngwe kampu muze akulingila meka box, akulingila njita. Mwiza kaya ulo ko wa ndumbwa mwa pwo. Muhona tulo munzu. Mumulaka, mumu wazangile ulo wa mandundo. Echenu kama mandundo. Twechenu makako waze anatufunyisa kumanyima. Hamene mutukeza nawa hakuhanjikina sango jipema, jize jinatala kuchi chize twahichika hichika ihunda. Muma ihunda mwasala mwa washi. Mutukeza ku hamene. Eswe twazanga mu masidadi. Hamene mutukeza. Tukalihule nenu ngo, ika yize inahona kumaihunda, keshika tunazombokela mu masidadi. Kwe kumavila ko. Twalihula nini? Nyi yika yinachinyisa tu kumaihunda? Kusakwila chinji. Usepa wa musono wasala soma mbongo. Usepa wasala soma ndundo. Yami kachi ngubwe iya. Yami kachi ngubwe mwana wa mama Mahina. Nama, mama wami mulemu, muze mu Belgique, Bruxelles, tambula kumeneka mama. Sponsor numéro 1 wa émission ya Kachoko Delix. Yami kachi ngubwe iya uze, mama Kachokwe. E chakunjisana muwina unanjisa muze mushikahona mutapu wa kutuvukamo. Mona shita mwana, fu, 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 mumatwi, uli wa malunga anji. Makakola, makakola, makabwa nyi itanga ya malunga anjaza. Tulongesenu yako ibema, tulongesenu itanga ibema. Mumu hamene yenu nushikabwako ka. Hanga tubalime ngo suje mbongo, mbongo, mbongo jishi kulanda mwono wa mutu. Nyi uli najo, hana. Mumu wanyingikine, musono muhasa kutuhuka, ngo watuhuka, ana kunzo wamona ngo tata katuhuka. Muya mukafuna ku, muva, ehe, zombokenu akwa kukamba shanga nje tuhuka ngako, amukahalizeka. Zombokenu kamba nanga njo tuhuka ma noko tu shimbu, shimbu yena tuhuka mengo amuka ha katuhichika. Mbongo jishi kulanda mwono wa mutu, jishi kulanda mwono wa mutu Tuchokwe. Keshika atata nyi amama waze anangukaula, musono twazanga te kunwaha shimbi jikepe hali yetwe kumona mutapu wa kulujika, kwendesa maka mu ululi. Hakatuba lume ngo, ngo iya, ngo Kachokwe, Kachokwe meka ize, ehe, Kachokwe, yami ndongu mbate meka lunga wa iya, mu unongo nikena ya kukuma hitu twendele no. Ayo mumu kubwa nyi mbongo jinji, ayo amwene meka ize, ayo, ehe, wanyingikine chize anabita mbongo jenyi ashize. Nami nikangimba eswe Achokwe, waze kunguzanga, Alfred Nzembu, le puriste, kusakwila chinji. Kusakwila chinji, chinji, chinji. Neva ngo chanyikine, ngo kuno muwiza. Ngunakumanyina, ngunakumanyina sepala mafuku nyi mwalwa. Alfred Nzembu. Ngunakumanyina. Kachokwe Delix kaliko. Keshika tunambula ngwenyi, mbongo ajo jinapihisa maka anji. Nyi yoze wamona hanji no nwakolanga chimuwika, makalikata nyi sepa yoze uli nyi mbongo. Kukulwana, kwahwa yena wasala, meya muhichila iye. Aze atu aze twakolanga no, aze mwene mafupa kunegala ngo, iye nyi ami ngo, ngo twabuye, ngo twakabuye masepa limeka, twabuye ngo ayaze. Atu afupa kuzala ye mazalo a ndando ikolo ya kwilu. Mama, mukweze wa pwo, mukweze wa lunga. Tala kunyima funa mutu. Tala kunyima funa mutu. Mukwetu, mama Liliana Ntumba. Tambula kumeneka. Ngumenekene nièce nationale, hamuwika nyi semeki wa yami beau-frère. Mumenekene nenyi. Hesuji. Nguhetesele moyo nawa hali famille Mbuluwaya. Ngumenekene nawa mwanangana, mwata wa yetwe, mwanangana Mbuluwaya. Ngumenekene, achi ngumenekene kulu famille Mbuluwaya mweswe. Namona ze Lifa Mulopwe. Ngumenekene kulu Lifa Mulopwe Mbuluwaya. Ngumenekene nawa Ardi Lumbu Mbuluwaya. Mungumenekena nawa Kamba Kanji, Kamba Kanji Mbuluwaya, Papi Muchaka. Papi Muchaka. Mumenekena no famille Mbuluwaya eswe ngwahele no kulu moyo ngwetwe Kachokwe Delix kamba ngwenyi kanafupa atu waze masa émission moko. Atu waze mangusa moko, hanga tuyenye émission no kusuku. Talenu namona kota plateau, habwa cheka. Mama yami Kachokwe Delix. Yenu tumona lamba chize lia kulujika émission. Mona ngwe famille Mbuluwaya keshiko. Ngachi ngumenekene nawa mwanangana Jedeo Mataba. Mwanangana Jedeo Mataba. Mwanangana Jedeo Mataba. Mbunge yami, mwanangana Jedeo Mataba. Mbunge yetu. Mbunge ya Uchokwe, mbunge ya Kachokwe mweswe, mwanangana Jedeo Mataba. Nakumeneka. Ngani, mama Liliana Ntumba, ngumenekene kulu nenyi. John Mbwanyi, hanga uvulama, moyo nakutumina nawa. Mama Alphonsine Bundu, ngumenekenenu kama mianangana eswe a Uchokwe ali partout. Waze ali ku Dilolo, waze ali kuze ku Kasai, ku Chikapa, waze ali ku Zambia, waze, namba ngo, mwanangana Mwachisenge, mwanangana mwa Chiyamfa, Mwandumba, ngumenekenenu mianangana eswe a Uchokwe kuze ku Angola nuli. Keshika zango lia Uchokwe linatoka mumu twazanga ndako ya akwa kwiza. Ngo yami ngo hanji ngo mubwe ngwe iya uze, keshika yami atwanguchine. Kumona mutu nakaula uze ulikate nenyi hanji ko mukwa milima, kali nyi milimo yipi ya ufuku, ya kuya kulowana, ya kuya kushahana, yena muufwa ngo ya misongo likate nenyi. Mutu nalikata nenyi wanyikine kuze jile. Wanyikine ubite wenyi auze ngwetwe kuchi ana ubita. Kachokwe yenu akwetu ichenu kama maka, akuya kutufunyisa kunyima, akuya kutokesesa kwenze, akuya kutokesesa mama nyi tata ku manzu. Kashika, shimbi jikepe tinazanga najo kunwaha. Ngwetwe usepa wa musono wasala so mbongo. Yenu akwetu, mba yetwe yiswale yikevuka na nuhula yetwe yiswale. Iya kama matuzanga? Nyi nwamba ngo numbachise ana ngo so kuli waze ali nyi mbongo, so kuli waze ali nyi upite, yetwe yiswale iya, aya kama mutumbata? Nyi nwamba ngwetwe ngo eka ana jenu amalunga ngo ambate so waze ali nyi mbongo. Ngwetwe, au yami mwana, yena tatenu nyi mbongo jibwa, hamuya mufupa mwana wa chiswale. Fupa mwana wa mutu uli nyi mbongo, nyi yena nubwe chuma chimuwika. Ka, ka. Mbongo jishi kulanda mwono, ka. Nanulweka ngwetwe Yudasi yalanjisa mwanangana Yesu. Anda mbongo uleze, anda mbongo utunge, anda mbongo ulande yeswe yo mbongo te unafupa. Hi anda mbongo jinamupihila yajimbila. Mbongo jishi kulanda mwono wa mutu. Ewa, tunajifupa ha yetwe kulikwasa. Mba tushi kujifupa ngwatwe ha yetwe kupwa ngwe helu lia Zambi ka. Mbongo upwe najo manzuwo 10 nake, liva 10 nyi nake, 10 liva. Ndi ushi kupwa helu lia Zambi ka, uli mwe mwishi. Eswe tuli chimuwika. Mutu kafa, nyi yena mu mavu makakufunda, makushikiya, nyi yami mu mavu makangufunda, mangushikiya. Twechenu kuzanga mbongo kupalika atu. Mukaholoka, mbongo jeshi ka kuzundula jikutwala ku hospitali. Atu makeza mazomboka makuzundula, mba mbongo mujikakaula kunyima. Echenu kuzanga mbongo kupalika atu. Kwasenu émission yono, keshika nazanga ngwatwe, Tuchokwe eswe kama waze anazanga émission, akunguzanga yami, anazanga uchokwe, lisesa nanweta makulwana, tunazanga mwaka twanjila au twalumune uchokwe au, twalumune kama émission au, tuye nayo kusuku. Keshika atata nyi amama waze akunguzanga yami, waze anazanga milimo nakulinga, waze anakusonekena ufuku nyi mwalwa, ngwatwe, tunazanga twalumune émission au, tuye nayo kusuku. Keshika nanweta, ali nyi zango angusonekene, ali nyi zango atolole, ali nyi zango atusonekene, ngwatwe ka mwanangana, yena tela chiza, chiza, chiza. Mwanangana, kuchi unamona émission yena, kuchi unazanga yipwe? Hanga ngalihanjiki kama no, muno mu Kinshasa ngula muli Tuchokwe anji. Kuze ku Angola nakupwa, kuli Tuchokwe anji. Kuze ku Dilolo nakupwa, kuli Tuchokwe anji. Kuze ku Zambia nakupwa, kuli Tuchokwe anji. Kuze ku Namibia, kuli Tuchokwe anji. Waze anazanga kama kululika uchokwe wawa, tusenu kama lume moko hanga tuye nyi uchokwe wetu wa kulutwe. Hanga tusulila mwishi ya ka. Keshika tunazanga tufupe atu waze matukwata, matusa moko. Alujikenu émission. Hanga tupalime ngo usepa wa yetwe so mbongo ka. Ngwatwe meneka mukwenu sonyi jikuhwe, hi ko umuhise lamba ka. Meneka mukwenu sonyi jikuhwe, hi ko umuhise lamba ka. Keshika nganameneka mwanangana Yauliko Joel. Yauliko Joel Kambamba, hano ha Kinshasa. Nameneka nawa Tuchokwe eswe ali ha Kinshasa. Mwanangana Joel Kambamba, mumenekene Tuchokwe eswe aze ali mu Kinshasa, muno mu Kinshasa, mwafika Chokwe de Luxe ngeliko. Tunafupa Tuchokwe eswe waze masa, chanyingikine nyi muli ma comité a uchokwe a ba jeunes, chanyingikine muli ali ma groupe anji a uchokwe, mba muno mu Kinshasa, namona ngwe tunapomba chinji tulo, nyi muli ali ma groupe, ewa, mutuhasa, munuhasa kutu intégrer, ha yetwe kumona mutapu wa kupwa ku mobiliser Tuchokwe waze ali muno mu Kinshasa. Mu Kinshasa, Tuchokwe kali chishika chinji. Keshika, mwanangana Joel, kwata lusango, mukanguhetesela nenyi. Nameneka nawa izavu yeswe ya uchokwe, yize ya kutulongesa, ya kutwaha shimbi, ya kutwaha mana, ya kutwaha chiyulo, izavu yeswe ya mana nyi malinjekela. Nameneka haze chizavu cha Chokwe Lunda, mwanangana José Tito Shinginyeka, chakuvulamine hamwika nyi mbunga eswe waze mu chizavu cha Chokwe Lunda. Mumeneka nawa chizavu cha chota cha Kunguluya hali chili cha wetu Afere Kanku Chiboza mwana Kishikuha Sona Lwenyi, tambula kumeneka. Chishi chakuvulama nawa chizavu cha chota chetu cha malongeso. Chota chetu cha malongeso nyi vumbi lia uchokwe. Nanumeneka, haze namona mwanangana Dioniso Ndumba Tembo, tambula kumeneka, mwika nyi atu je eswe waze ali mu chize chota, tata nyi amama, tambulenu kumeneka. Haze ngumona nawa mimbo ya uchokwe, tambulenu kumeneka, ngumona nawa chihunda chaha cha mwanangana nyi wetu Obama Solo Mbuto Reda Costa, matwi a yami, tambula kumeneka, ngimba yoze wakupwa nyi chiseke chinji, hali Kachokwe de Luxe, chishi kuvulama ufuku nyi mwalwa, nakukwiuluka chinji. Ajitelka, Ajitelka, chanuvulamine, no kwetu ngulinene nawa ha mbunge, Ajitelka, haze nganamona mwanangana Ilunga Kamanda. Ilunga Kamanda, tambula kumeneka. Haze mona, tambula, ngwenyi Ilunga Kamanda Joseph, tambula kumeneka, muze mu Ajitelka. Haze tunamona nawa Les amis de Fils Epunga, Les amis de Fils Epunga, hein? Kachokwe de Luxe wenu mwene wa John Kalunda, kanumeneka chinji, Les amis de Fils Epunga, ewa. Yinji, yinji twalinga, yinji twalinga mu Les amis de Fils Epunga, nyi yinji twalinga mu Les amis, mu chihunda chaha cha Obama Solo, nyi yinji twalinga nawa mu chizavu cha Kunguluya, cha mwanangana Afere Kanku Chiboza, nyi yinji twalinga mu le grand chako cha uchokwe, cha leader Alfred Nzembu, le puriste. Tuya Kinshasa, tuya Kinshasa, tuya Kinshasa, muchipwa chiseke chinji. Haze nganamona nawa kwimba mu uchokwe, tambulenu kumeneka. Nganamona nawa chota cha Kwamana International, chota cha Kwamana International, tambulenu kumeneka, hali katwa milolo wenu, hali nyi wenu Kachokwe de Luxe, John Kalunda, watwe chota cha Kwamana, nanumeneka. Keshika tumona nawa Sasa Chokwe ngoma ya Shina. Sasa Chokwe ngoma ya Shina. Hali mwanangana Mingu Star. Mingu Star, tambula kumeneka hamwika nyi ba fan je eswe. Nameneka. Zango lia Uchokwe, Zango lia Uchokwe, tambulenu kumeneka. Hali Zango lia Uchokwe, mianangana eswe waze ali mu Zango lia Uchokwe. Kuli ngimba wetu Carlito, artiste Carlito Munyamba, tambula kumeneka. Hali mwaka upema hali yenu eswe izavu ya Uchokwe, Kachokwe Laula, tambulenu kumeneka. Haze tumona nawa Chizavu cha Chokwe, Chizavu cha Chokwe chili tumino kuli mwanangana Gerard Mukenji Kambwangala, tambula kumeneka, hamwika nyi mbunga eswe waze ali mu Chizavu cha Chokwe, tambulenu kumeneka. Haze tumona nawa Eva Chokwe, Ngimba d'Africa, Kabedale, tambula kumeneka. Mwanangana Sasa, tambula kumeneka haze uli, hamwika nyi ba fan je eswe. Chokwe Nyongenu, tambulenu kumeneka. Sasa Chokwe International Bijo Bwanga Star, kuli mwanangana York Daley nyi Depicho wa Samboma, tambulenu kumeneka, hamwika nyi ba fan eswe a Sasa Chokwe Bijo Bwanga Star. Ya yeho, ya yeho, ya yeho, neuluka nawa. Tambulenu kumeneka, haze ngumona nawa. Uchokwe Usokoloke, tambulenu kumeneka. Chota cha Vumbi, Chota cha Vumbi, haze ngunamona mwanangana nyi wetu, artiste Albert Nzambi wa Nzambi, nyi Ipote, artiste Ipote, ngimba Ipote wa hambunge yami, iye nyi yami lume twakubwa même moral. Kusakwila chinji mimbo ipema nawa unatulingia. Mwanangana Asa Nchonga, mwanangana Asa Nchonga, tune zako, kota tushi kukuvulama ka. Tumona haze, le grand chako chako teta numeneka kulu. Nameneka sepa liami, mon ami de tout le temps, mon ami d'enfance, c'est Feli Mufufu, Feli Mufufu, hein. Yena mwene unanyingika. Tambula kumeneka Vincent Wonga, tambula kumeneka. Haze ngunamona nawa Nolva, tambula kumeneka David Kuna, masepa jami, nanuluka vraiment. Tambulenu kumeneka. Mama Liliana Ntumba, chavulamine nawa Ani wami, tambula kumeneka. Glover Hassan, Glover Hassan, Glover Hassan Ifafe, sepa liami, tambula kumeneka. Sepa lia Kachoko Delix wa ufuku nyi mwalwa. Glover Hassan, tambula kumeneka, sepa liami. Matangwa ano kanga chiva kulisanyika, yena mwene unanyingika. Ngumenekene kama anakwetu waze a malunga. Hanga ngwasanyika ngwatu anakwetu. Atuja kola kola kulu ngumenekene kama no. Munu konekena, nanumeneka mumu mwaka waha. Mwaka waha, ndo numeneke chiseke chinji hakuliva nawa mu mwaka uno wa 2025, hayetu kulimona nawa, te hiko chashika. Nameneka Vero, Viriana Vero, tambula kumeneka. Viriana Vero, mwako ya Fise Punga, kusakwila chinji ndumbwami, wakungusonekena kama chize, che chibema mwakwetu, che chibema ndumbwami, Nzambi afumane. Ngunamona nawa Comité des journalistes Chokwe, JTL4, JTC, hein, CJT, tambulenu kumeneka, nanumeneka yenu eswe waze nuli muze mu chizavu. Uchokwe Wetu wa mwanangana ngimba Ipote, tambulenu kumeneka, hamwika nyi ba fan jenyi eswe, nanumeneka. Marthe Mbombo, mama Mimi Musanzenu, tambulenu kumeneka, chichi kuvulama nawa. Mama ya mama, mama ya mama, munungukonekena kwami. Yetu namba yongo twengo usepa wa Sala Mbongo. Nyi ya mihanga nkwata kwami ngo usepa wa Sala Mbongo. Chizavu cha Chokwe Zambia, chizavu cha Chokwe and Minungu, tambulenu kumeneka. Ino kwetu izavu ili yinji. Nyi chizavu cha mwanangana King Chokwe hasa Zambia. Ngumenekena akwa Zambia eswe. Munu ngumenekena no. Nameneka Tuchokwe eswe waze akukaula. Ingénieur Louis Kanuke, tambula kumeneka. Ya Clément Musende, tambula kumeneka, vraiment, nuli anji. Valdo Kalunda, Valdo Kalunda, mwakwetu. Mwakwetu Valdo Kalunda, tambula kumeneka. Chishi nyi cha kuvulama Chokwe Vumbi. Chokwe Zango, Chokwe Zango, hali mwanangana Alejandro Muteteke, Alejandro Muteteke, tambula kumeneka. Hali Kachoko Delix, ngwetu chilimo chipema, mwaka upema, hali mbunga eswe waze ali mu chize chizavu cha Chokwe Zango. Kashika nameneka nawa masepa jami eswe. Kashika mutusula hayetu kuhanjika, hayetu kuhana kama shimbi jino. Tuchokwe mutambi na tawe nawa. Makulwana, ngunazanga emission ayi, hanga isulia hano ka. Mba atu anatusa moko kali akehe chinji. Keshi kusoloka nyi mwene ka. Keshi kusoloka, John wakuheha, tambula kumeneka. Kashika emission yeswe twakumona yakutela mutu uli kunyima, ba sponsor abweko, mba mutu mwasa kununganuka nyi yize unalinga. Mba Uchokwe, enu kwetu, tusenu kama moko. Kashika John Kalunda mu Facebook, kota nwamona John Kalunda mu Facebook, Laulenu TV mu YouTube, yenu nu s'abonner. Mu Facebook, nyi unangufupa musoneka John Kalunda, Laulenu TV, muya mutusonekena kuze ku YouTube, mu s'abonner, munu partager. Kashika Tuchokwe eswe waze anangukaula, nambula ngwenyi, ngunete ukwaso, yena mwanangana, mon directeur, Wazo Uyanze, les hommes se diffèrent. Wazo Uyanze, les hommes se diffèrent. Neta ngwenyi, nguhetesele mazu ano kuli mwanangana Jambaya. Mwanangana Jambaya, ngwetu emission yono ili emission Uchokwe. Emission, ngunazanga emission hanga a changer, emission hanga tuhete kama mu niveau muko mupema, tulujike plateau wetu, tulujike maka eswe, tuhete kama ukwaso upema uze mubwa kutwaha, twafupa sponsor. Nyi twandakama huma lia mwanangana Jambaya, kama twasa homa, twasa homa lia mukisha, masesa eswe alia. Nomwene kama ngo twalumuna kwabwa akishi ali. Hapia twandaka mwa mwanangana Jambaya, twandaka mwa twasena ze. Atweswe Tuchokwe munime kumana, kumana Tuchokwe, ewa, tanga chiza kakusonekena mwanangana Jambaya ka, chincha kwamba ngo, twe kuchi, kuchi injika. Keshika ngetesele kulu mazu angwa twe. Mwanangana Jambaya ngwenyi, Kachokwe Deluxe, Johnny Kalunda kanafupa meka, kanafupa ukwaso, kanafupa sponsor, hanga twehe ukwaso, hanga bwe kutusaka mamoko, abakama kutumotive, hanga tuyenye émission no kusuku, tubukama ku ba ingénieur na ali mu plateau, ba cameraman ngili no homa. Keshi Tuchokwe. Keshi Tuchokwe, kafa nakulinga tachi chinji na mwene nyika mwanangana wazo yanzi. Ngahetesele mazu akuli mwanangana Jambaya. Mwibwa chipema chinji. Nyi yena mama Alphonsine Bundu, nyi mianangana eswe waze Uchokwe, waze akuzanga, waze akuzanga Uchokwe, hanga atuse moko. Muno mu Kinshasa muli Chokwe anji, mbaka lingulula munji. Keshika usepa hanga ubwa lumengo so wa mbongo ka. Usepa wa mbongo wo tusolo. Tunazanga wate nyi Chitonji, nyi Mungunu, eswe tulizange. Yena Mungunu muzanga Chitonji mumbata. Yena Chitonji muzanga Mungunu mumbata. Yena uli ushi najo mukwasa mutu keshi najo. Yena ushi najo mufupa mutu uli najo, akulweke iye chize ta kuheta, chiza kufupa. Keshika che tunazanga wate chako chetu mba chiye kulutwe. Keshika navulama, waze navulama munukonekena, amina tereke cha kuvulamine, namumeneka famila eswe waze ali mu chizavu cha émission la ulenu, mwanangana Matia João, mwanangana Chifunga Yosefu, tambula kumeneka tata wa yami wa ufuku nyi mwalwa, te henga chicha kuvulama ka, nameneka na mwanangana eswe waze ali mu chizavu cha yami, baboneja mi eswe nanumeneka. Mwatwe, mwaka uno ubwe mwaka upema wa tachi nyi zango nyi sambukila hali Kachokwe mweswe nyi Kalunda. Mwatwe akwa kulemba, nutwise mu yilemba, akwa alinka waya, nutukwase, nyi waze akutuzanga, nyi waze keshi kutuzanga, yami nakunuzanga chinji, nanumeneka. Yami nyenu twita na poso ineza kulutwe, nusala kanawa. Johnny Kalunda panjika bibe. Yaya mbuza Carlito. Johnny Kalunda panjika bibe. Mbuza Carlito hasandoa. Johnny panjika bibe. Tambula moyo kulima chinawe. Johnny panjika bibe. Kinshasa chakula mina kumeneka Johnny Kalunda. Johnny Kalunda. Journaliste moderne. Macho pete. Kimba cha mikuwa. Macho ya Delphin. Macho ya Delphin Sumburia. Zunguri ya na ipote. Dere.